Horas ma jala gabe, gabe ma jala horas di hita saluhutna. Sahali on di hamuna amang inang, hubaen hami muse mandok hata, i ma di ulaon cuci papan manang cuci tikar. Ulaon on, ulaon naung antar jarang do diulahon jolma di partingkian on, apalagi di zaman internet on. Aha do tutu i na nidokna ulaon cuci papan manang cuci tikar? Tarsongon on ma di hamuna amang inang hatoranganna. Olo do sipata boru i hipas manang melahirhon di jabu ni natorasna manang hulahulana. Marlante papan do najolo jabu ni halak Batak. Gabe hulahula i ma paias papan na kotor. Gabe digoari ma adat i paias papan. Di na deba mamereng sian tikar na kotor do, gabe digoari ma cuci tikar. Adong do deba pihak pamoruon mamereng inganan hatubuanna manang parsorangna ndang di jabuna, jadi ingkon alaponna do, gabe digoari ma i mangalap pahompu. Di tingki na halehetanna ro ma pamoruon nampuna ianakhon mandapothon hulahulana, mandok mauliate. Diboan nasida ma sipanganon na masak, i ma indahan na las dohot lompan juhut na marpanggoari, i ma tudutudu ni sipanganon. Songon dalan parhitean pasangaphon hulahulana. Jala digoari do sipanganon i, i ma sipanganon surungsurung. Dung ro pamoruon i, dijou suhut parjabu ma angka haha anggina dohot boruna, dongan saama manang dongan na saompung na maringanan di huta i. Jadi ndang pola sahat be tu tingkat ni angka na mardongan tubu dohot dongan sahuta. Dung dapot tingkina marsipanganon, dipasahat pamoruon i ma tudutudu ni sipanganon i tu hulahulana. Huhut didok ma hata, ninna ma, sidok mauliate ma hami di hamu hulahulanami. Di burju ni rohamuna marboruhon hami. Rade rohamuna manjangkon manang paloashon di jabumuna sorang pahompunta ianakhonnami. Songon parhiteannami pasangap raja i hulahulanami. Dison hupasahat hami do tudutudu ni sipanganon. Asa dohonon ma tutu, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia sipanganon na hupatupa hami, sai godang ma pinasuna, las ma rohamuna. Tarsongon i ma amang inang ulaon na cuci papan manang cuci tikar. Dison huuduti hami ma muse laos sekalian ma dipupus tulangna berena. Asa hubaen hami tong videona, dung i annon diuduti ma muse hata ni paidua ni suhut, mandok mauliate. Dipegang rambutnya sini. Jangan diulang ditarik ke muka. Kesuburan. Ini awas, hati-hati. Tiga kali. Yang kau ludahi banyak. Bersih, baik, bersih. Agak dekat dikit. Buat meraih. Dia pula lah kamu. Panggung. Ini. Jadi mauliate ma. Saonari pasahat hami be, saonari pasahat hami ma tu halak i do. Ini langsung udah malam. Hita sude na pungu dison. Pertama-tama, jumolo ma hita mandok mauliate tu Tuhanta, pardenggan basa i, ala asi ni rohana do hita boi sehat menjalani tahun 2020, menjalani tahun 2021. Bukan karena kekuatan, bukan karena gagah kita, kita menjalani hari-hari kita. Karena kekuatan Tuhan, karena kuasa Tuhan. Ya, tetap ma hita marsyukur kepada Tuhan semua na hita terima sian Tuhan. Jadi alani i, jumolo ma mauliate hami tu ito nami, dohot eda nami, na pungkasa jabu on dohot na pungkasa pahompu on, hita bersama. Songon na nidok ni anggi borungku, au do na dison. Anggi boru hami. Kompa rohami, jadi anu, kakko. Jadi boru ya Tuhan. Na sai betul hami, kena marahami. Ya, komersial jual-jual do. Molo marsioloan hata do, marsial gudang. Ndang do hami, hami do. Jolma hami na marpariban do. Ndang jarang do na maranggi boru ni. Ya, molo di dalam Tuhan hita sude. Kona dong udah mesti catat, ndang na ni anggi boru, anggi boru. Jadi boi do on. Kona hita marjalan dalam nama Tuhan. Jadi edangku, manang na au ndang pala marsungkun, manang na ias ni rohamuna do dison parumaen nami on, manang na roha ni on do na dison, au ndang pala marsungkun. Berarti hita marsungkun ma kepada Tuhan. Cuma songon na didok on ten, unang i dok eda on, di jabungku ma lahir, ndang marhak Situmorang, ndang adong martanggung jawab. Memang songon i edangku. Jadi ndang pola husungkun manang na ise pe anggo gogo na laho dison, manang na husandak sempak be ndang laho dison. Hita sungkun ma kepada Tuhan. Penting i na didok na, molo adat Batak ndang boi tinggal. Alai tinggal-tinggal saotik. Songon na didok on, ito on nangkin ndang diboto be. Persetujuan molo lahir di jabu ni parboru, pahompu, on ma persetujuanna. Ndang molo angka jolma i na maradat. Alai molo ndang maradat memang diharoro sendiri. Kalau persoalan awak, aku suruh di situ melahir boruna i. Nah, on ma na so di dalam Tuhan. Jadi molo dalam Tuhan tetap dope hita dirangkum. Adat saotik sesuai dengan firman. Ndang boi malua adat on asal unang sala tu hita na marfirman. Jadi on ma na didok on na pasangan tu roha. Jadi on na pasangan tu roha, eda ma, ala nga dison lahir tu hita on. Sai sehat ma, i ma persetujuan nami. Tung na songon dia pe i, halas songon eda ma i. Ba i dope na boi. Raja-raja ari ma anakkon on, asa semakin hari semakin giat mancari, asa ro angka na tabo sian on. Angka on leon na hita kena tujuana. Unang marbosak-bosak hita mamuda i. Terlebih anakkon nami on. Ndang boi marbosak-bosak hita mamuda i on. Boha baenon, nga ro be na sita nangi do nai. Terlebih na mancari gogo do memang karejo on, gogo. Alai bisa i dos ma rohana. Dohot parumaen on, nga bereng be mata ni gellengna. Molo ndang berkurang be, angka na hurang, na mansari on nga bereng mata ni gellengna. Belum tentu na tinggal mangalangka-langka ho bereng muse do. Satongkin do. Nah, jala ni mauliate ma i hamu ito, songon i do i tulangna, sai buri-buri magodang ma i, asa adong panggilanmu bere. Nah, jadi, tabo do halak na marbere, tabo halak na martulang. Jadi adong mandok-mandok ho tulang. Sai na sikola dope, sai sikola ma ho, sai malo ma ho. Jadi borongan on tu, nga habis sikola, mangolu ma ho. Adong ma na tulangna. Adong teman-teman i ito on. Nah, teman ito on. Adong generasi mana terus. Jadi songon i ma, ujo do, uida do, ala ito ke. Jadi songon i ma angka na, ison angka na tubu na, tubu i tokon, songon i angka paridaon, angka parboruon i tokon. Memang songon i, anggi boru on nangkining las ni rohamuna i, memang marlebih hela memberkati. Mungkin roha nami ala ni pogos nami on, hupikir ndang las rohamuna manyambut hami. Alai ba mauliate ma tanda songon na hita di dalam Tuhan, hita na marsaudara. Ndang memandang kekayaan, ndang memandang, songon i do Tuhan nangkining, holan hati yang bagus na, ndang bukan sipanganon. Molo sipanganon on parhitean do, annon ndang adong be sipanganon na habis. Holan hati tar songon i ma, satu marsogo sape digan, ingotan nama denggan panyambutmuna di hami. Jala ni songon i ma, hudok tu di huta tenggahan angka boruna, angka boru anggi nami on. Mauliate godang ma di hamuna. Ganup pe songon i sipanganon na boi hami balas hamu ma i. Jadi ma hita i. Lahi pe sanggup nanu haberon. Holan suami noma na dongan kinari. Jadi ndang boi aha bana. Mohon amang karejona negeri do. Ah, jadi hami on. Au. Jadi molo non ada kesibukan na, anak nami sakanga. Boru ni angkangon. I ni anak ke boru, boru Saman, boru. Nah, boru ni angkangon. I jadi anak nami on. On ma parumaen, jadi parumaen ni angkangon tiga kan. Opat, sada nai ndang dope. Nah, jadi kurang lima. Oh, sada nai ndang dope. Lima. Oh, ma lima na. Oh iya. Ai, godang. Sia na sia. Ah, sada nai na so mangoli dope. Jadi, lima pe parumaen ni angka saudara. Jadi, saudara ni. Lah, saya lihat aku, pamer. Oh, memang buka-buka bayar do parumaen nami on. Jadi, untung ma. Ape terboi bana, masih maaf. Jadi, biarpun kepala tersinggung eda te. Malah las roha masimaafan. Jadi, na hudok tu hamu, hami kan na tua on. Unang adong marsinangsangilan, ho pe parumaen. Ingkon bisa do ho marendah diri. Songon i do anak niba. Pagogo hamu mancari, biar hamu, iya hamu. Ndang boi mancari on, parbuan nama on. Mangkatai do na berhodang na ia sian hamu pe. Songon i do halak on, ingkon lebih baik ho tu dison, si Butet on. Unang ibaen ho be amang songon tingki agak posomi. On nga matua be on da. Anggo tingki ndang margelleng ho, baen ma jo. On nga margelleng. Jadi hormati ho simatuam. Unang idok hami ndang maradat. Ndang ajari ho anakmu, inna sogot. Jadi hargai hami, asa hargai nang hulahulanta. Songon i ma ate parumaen. Jadi marsianjuan hamu, tiru hamu hami na tolu. Ah, songon i do tu son. Halak on. Ah. On na tu sude baru berkeluarga. Ndang istilah, oh beruang, oh beruang hami da, dang songon i. Dalam satu Tuhanta. Tubu ni angka on sude, songon i tubu nami, dan songon i bersatu. Jadi, asa tau i nang punna kosor punya. Pas na orang punna te bola ke parumaen saonari. Ala ndang adong be mamodamodai songon na jolo. Ia otang mangan, ipodapodai, martulang songon on. Marito songon on. Mareda songon on, ipodai sude. Jadi mengerti jolma na jolo, saonari ndang be. Mangalean ulos holong pe. Pahatop ma nga sore. Inna nama saonari. Jadi sahudok, ndang adong be maniru halak on, ndang olo mangkatai, ndang pala olo mambege. Di molo ni ajaran, sude. Itulah susahnya anak-anak sekarang. Mambina anak, sai anak imarai. Alana bina ni orang tua. Zaman saonari. Jadi sahudokkon tu angka parumaen, mulai dari orang tua, masih adong dope hami, unang dijual. Asa iboto menghargai orang tua, mendidik anak. Songon i ma. Jadi molo au mendidik pahompu saonari ndang boi be. Mama bukan bisa lagi mendidik kayak kami. Main anak. Hah, apa boleh buat? Memang molo hudidik pahompuku, tersinggung annon, mabiar au. Jadi hubiarkan. Jadi itulah hubilang au na parmasa saonari. Molo ibaen ompungna pe pukul-pukul. Anggo au hudok parumaenku. He, anggo ho manuhoni, huholong do. Ndang adong on. Anggo so ro poto, sampe huros. Sai ia, na nipukul ma na niholong do, asa badak. Asa gabe anak na hasea. I do pikiran tu orang tua ke. Jadi tung na ibadai, muruk do na ibadai, ia dan. So tung tarsinggung hamu na dua. Na holong do i halak i noni. Ha, asa iboto hamu. Jadi sahudok na poso saonari. Begebege hamu ma angka adat. Ndang boi adat on tiada. Biarpun berkurang dikit, songon i, songon i, na kita iboto di sono. Na leto anggo adat. Jadi tung songon i pe, hata konde, hata poda, hata gurang, ba na so hita ma hatanta on, ba na songon i pe, annon mulak hami, sehat ma hamu dison, sehat ma hami, mulak sian i. Songon i ma do angka adat. Molo tu kota di dalam, di hami, ya. Olo. Olo. Jadi do, olo. Masih ada darah-darah ni, kata Bang Meta. Boleh buka kandang, mukul. Asa lagi mangan tulang i be, kalau makan tulang i be. Enggak kayak anu, Bang. Pas, Indonesia. Hom. Jadi, dia kawan tulang itu dibentuklah. Baru si, dibentuk. Oh, gak terlibat sama ya. Ya, pertanyaan tak? Berarti itu apa? Bisa bahasa ini. Terus kamu tunggu minta langsung. Langsung kami sekalian. Nah, kamu dulu. Nah. Peserta ini. Kami keluarga besar. Songon mewakili pasahathon songon selamat tahun baru nami tu halak nantulang dohot tulang di bagason. Alana dalam suasana tahun baru pe tingki on. Selamat tahun baru ma di tulang dohot nantulang. Baru. Mauliate ma di tulang dohot nantulang tutu. Alana hami do tutu nangkin las ni roha ni tulang dohot nantulang, sude angka keluarga i son menyambut haroro nami na ro sian rombongan sian Singkut. Ima songon na marbesan ma i taringot tu na baru sorang boru nami. Nah, di tulang dohot hamu nantulang, angka pambahenanmuna i tu keluarga ni anggi nami on, dang tarbalos hami secara manusia. Alai sian Tuhanta ma na mambalos sude angka na denggan na binahen ni tulang dohot nantulang tu keluarga ni anggi nami on. Sai anggiat ma sai tamba tuan ma hahipason. Sai tamba tuan ma hasehaton tu tulang dohot nantulang. Sai adong muse na gabe mangajar-ajari ima keluarga ni anggi nami on. Asa gabe keluarga na, gabe keluarga sitiruon keluarga ni anggi nami on. Alana tangkas do diboto tulang manang songon dia ima anggingkon. Jadi pos do rohangku tulang, nantulang. Nah, boi do tulang dohot nantulang na mangajar-ajari nasida asa dapot jadi keluarga na denggan. Jadi nasida muse mangurus dohot pabalga-balgahon boru nami. Jadi boru na hasea do i tutu di tonga-tonga ni keluarganta, keluarga besar. Ima keluarga besar marga Panjaitan dohot marga Situmorang. Terlebih ima di jolo ni Tuhanta. Jadi ajar ma tutu i. Ima pahompuna on, boru nami. Jadi boru na hasea ma ibana on. Patuh dan taat kepada kedua orang tua, serta menjadi anak yang benar-benar takut akan Tuhan. Sebab semuanya itu, ya, Tuhanlah yang sanggup memberikan apa yang kita inginkan, apa yang kita rencanakan di dalam kehidupan kita. Asal kita benar-benar berserah kepada Tuhan. Sebab itu kami bersyukur kepada Tuhan pada saat ini. Sebab keluarga kami yang ada di tempat ini telah bersusah payah untuk menjaga dan merawat, yaitu keluarga adik kami pada saat ini. Jadi kami tidak dapat membalaskan semuanya itu. Biarlah Tuhan yang selalu membalas semua kebaikan tulang dohot nantulang terhadap keluarga ni anggi nami on. Songon i ma jolo na boi tapasahat hata tu tulang dohot nantulang. Songon i nang angka sude hita keluarga na dung di jabu on, ima angka lae nami dohot angka inang nami. Mauliate ma hamu lae dohot hamu inang. Na godang dipasahat hamu angka hata poda-poda sipasingot tu anggi nami on. Sai anggiat ma nian sude angka hata dohot poda-poda na dipasahat hamuna tu anggi nami on. Sai anggiat ma nian pe tu anggi nami on. Sai anggiat ma nian boi diulahon angka na hombar tu lomo ni roha ni Tuhanta. Asa jadi orang tua dohot menjadi bapak, menjadi ibu yang baik bagi anak mereka. I ma jolo sahat ni hata tu hita na torop dohot on. Jadi taringot tu sipanganon nang na binoan nami nangkin tulang. Inon, dang sipanganon na sadia tulang. Ya, ala ni balga ni las ni roha ni lae tu dohot nuaeng. Mare dohot hamu tulang dohot nantulang mamereng ro tu Jambi on, laho mamereng pahompuna. Jadi nang na sadia nari sipanganon na iboan nami tulang. Boi ma dohonon ni tulang dohot nantulang. Tarsongon ganti ni kuita, tabaru nai ma